Snăn êlâo hĭn kâo hơ̆k mơak bi mdĭl jăk Aê Diê lu kơ jih jang phung ƀĭng khua mduôn dôk hlăm čar Siam, leh dôk hlăm čar dap kngư, leh anăn ăt čar Amêrika. Snăn hĭn mdĭl jăk jih jang, hĭn kâo O A D. O A D. Črê pia O A D. Snăn lu drei hĭn sung phung găp djuê ñu pôl drei, dôk hlăm čar dap kngư, hlăm čar Amêrika, hlăm čar Siam, si ñu O A D, thậm chí phung roh ñu ăt O A D. Ya ngă hŏng drei hĭn, snăn klei kŏ klei mtô anei, klei hriăm brei êdei khăp Aê Diê. Leh anăn kâo thâo khăp kâo yang. Tơdah drei amâo mâo khăp ôh, anak čư̆ čiăng Dega drei. Tui si klei ñu blŭ anei, ñu mâo leh hlăm, tui si klei bhiăn hlăm hră Êsai, kdrêč 58, êlan 7. Leh anăn hlăm klei bi hriêng kdrêč 13, êlan 13 anăn. Snăn tơdah phung Dega drei, drei amâo mâo khăp ôh kơ dăng drei, kơ mnuih drei, mŭm klei tăk anăn lăn êlâo. Aê Diê srăng krah êlan kơ drei. Aê Diê srăng bi mdjiê pô anăn. Tui si ñu blŭ hlăm hră Êsai kdrêč 1, êlan 18 anăn. Hlei pô hngah klei kăm tăk, leh anăn klei ih blŭ, Aê Diê srăng bi mdjiê pô anăn. Snăn hĭn lu mnuih ƀuôn sang drei, anak čư̆ čiăng Dega drei, mâo klei truh, klei djiê, wăt ƀă čar Amêrika, leh wăt ƀă čar Siam, leh wăt ƀă čar dap kngư drei. Snăn hĭn mâo anôk ayŏng anei ñu čiăng êmuh kơ kâo hĭn si ngă klei ñu êmuh anăn, ya, kâo brei êmuh, anôk ayŏng Khua. Kâo mdei jăk, lŏ yơh, êdi mă dê anak, dê hiam dôk mbĭt, leh anăn lŏ kâo čăm ƀuh Dega drei dôk ƀă čar Việt Nam, leh anăn ƀă čar Thái, ƀă čar Siam, leh anăn ƀă čar Amêrika, Amêrik. Leh anăn si ngă klei dôk ñu čiăng ƀă anak Kaldê drei biang leh O A D, leh anăn mă bruă Kaldê, leh anăn ƀă ară hĭn, ară anei hĭn jing lu hĕ phung khua dôk ƀă Thái Lan, leh anăn ƀă čar dôk Amêrik. Pơmă khua, lu pô khua leh anăn mơ̆ng sĕ wang in. Nao kơ yŭ, kơ pơh nao kơ yŭ, nao kơ ngŏ, pơh nao kơ ngŏ, snăn kâo čăm ƀuh ih anăn brei ih dleh brei kâo, kâo ka ƀă tŭm thâo, kâo čăm ƀuh klă. Snăn drei mdĭl jăk Aê Diê, leh anăn jăk ayŏng Khua anei klei ñu ƀuh snăn si ngăn hĭn ƀă čar dap kngư, leh anăn phung ngă bruă kơ phung roh, ñu ƀă jăk phung roh ya, phung, ñu ƀă phung Yuăn klin, ñu ƀă phung cộng sản anăn. Ăt O A D mơh, leh ƀă čar Mi dih, lu pô leh kơ khua, politik kơ khua, ti leh kơ khua, snăn ñu leh. Ƀiădah snei, drei jing mnuih Dega. Tơdah leh jing mnuih Dega, tui si drei jing ƀuôn sang drei, čar dap kngư drei. Leh anăn Aê Diê ñu čoh čuăn kơ wah leh, mơ̆ng đưm đă hră hlâo dih. Snăn lu mnuih ñu nao bi mhiă Dega drei. Ƀiădah ñu bi mhiă Dega drei, ñu bi mhiă čiăng lăn ala anăn. Snăn hĭn lu si si phung mnuih mơ̆ng tuai, mơ̆ng pô anei pô dih, ñu bi mtlaih mă Dega. Snăn si si Dega, ơ mă Dega, bi mdjiê čiăng Dega. Leh lu mnuih črê čă ơ kâo jing khua pô mtô, ta jing pô mtô, ngă O A D, bi êdah kơ arăng dih, ƀiădah ñu lač khăp kơ Dega, ñu amâo mâo khăp kơ Dega, ƀiădah brei hĭn, ñu khăp kơ Aê Diê. Ƀiădah ñu lač khăp kơ Dega, ƀiădah hơ̆k ñu bi mŭt kơ Dega. Ñu lač khăp kơ Aê Diê, ñu lač O A D. Ƀiădah ñu bi jing ñu Aê Diê ôh. Dơ̆ng mơ̆ng nung phŭn dô dih, anei, kâo čiăng hưn ñu klă mdah, ayŏng Khua. Ênuk đưm lâo dih, Yuăn lač, leh klei ngêñ lăn ngêñ klei mơak, năm 73, 74. Lăn ih srăng mă wĭt čar ih tơdah mâo klei ngêñ, anăn Yuăn lač. Mplư wĭt mă wĭt čiăng leh Dega leh anăn ya. Leh anăn Dega drei, dôk dăng Dega drei, phung kŏ rơbâo hlŏng djăp, čê pia khua Mil Sir. Leh anăn phung Pharaô bơtle. Bơrgăt Pharaô chính thức, ƀiădah ñu lač, ñu lač Pharaô mơh ñu lač, ƀiădah bi mdjiê čiăng Dega drei. Ngăn bi mdjiê drei, srăng lu phŭn dô, ayŏng, ai khua, ih ƀăng ñu, djiê djiê. Lăn Asor. Ih lăn Asor. Anăn hĭn Việt Minh ñu lač anei, kâo hdơr kơ dôk kâo. Nŏng mĭn bơ̆t luk, luk kơ ñu hrei ñu thưm pă, ñu tĭng. Yua klei ñu lač, yua kơ mni kơ Yuăn ôh, yua kơ mni kơ cộng sản ôh. Ƀiădah ñu lač yua, tơdah Dega dôk, dôk lŏ, ñu lač. Amâo mâo tui yơh ñu lač. Kâo thâo ñu bi mdjiê čiăng kơ ñu. Snăn ñu lač. Yuăn čĭt ñu lač, cộng sản ñu lač, Yuăn čĭt. Ñu dah, Đêga dih ñu amâo ka mâo klei khăp drei ôh. Anei, ka mâo khăp dăng găp ôh. Ya. Mĭn ih ngă mơh, mă ih dah, rơhĭn bi ngă khua. Tơdah drei khăp kơ Đêga, drei khăp Aê Diê. Drei tơhuĭ ƀă Aê Diê. Sĕ kâo klei lah, knap công an, knap phung cán bộ anei. Hlei ŏng khăp mơh lah. Kâo mâo khăp kơ pô anei khăp ih, kâo khăp Aê Diê. Khăp jih jang mnuih. Kâo khăp jih jang mnuih. Snăn hĭn, đei dôk ƀă čang siam anei. Ô a đê. Leh anei tui kâo. Rup nao hĕ. Sĭt ñu ƀuh leh bruă ngă. Kâo jing khua mi čil, kâo jing tổng thống, kâo jing chủ tịch, đuĕ hĕ rup. Leh anăn, jak bi mni mơ̆ng kđi ƀuah, jak pô anei, nao pô dih, jak pô dih. Msĕ angĭn lah. Angĭn lah, angĭn lah, pô anei nao dih, nao pô anei. Sĭt ñu ƀuh leh arăng ngă bruă. Dŭm anăn mâo ka mâo yơh, nao kơ khua. Tơdah drei jing, tơdah drei mă bruă khua mi čil. Drei khăp Aê Diê lŏ. Sĭt ñu khăp Aê Diê kơ huĭ kơ Aê Diê. Drei thâo khăp kơ drei. Drei bi čung tơ̆ng drei. Tơdah drei lač, kâo khăp kơ Aê Diê, ƀiădah bi mŭt kơ drei. Anei phung cộng sản ñu lač yơh, yơh. Vua ƀuôn lŭk ñu lač. Lač jih jang. Arăng čiăng brei kar kơ drei, ƀiădah lač. Drei ka mâo klei khăp kơ drei. Yua anăn Aê Diê ñu khăp drei. Pơ Khua Yang lač. Tơdah ƀuôn sang kâo, duah ƀuôn ta kâo, kmhal kơ soh leh wah lač. Aê Diê srăng thâo lŏ čar. Yua anăn hĭn, yang jhat ñu thâo klei anei. Ñu thâo. Ƀiădah lač, Aê Diê ñu khăp drei. Hlei thâo Yêsu, yang jhat thâo lŏ Yêsu. Ƀiădah hlei pô mdjiê nao Yêsu, phung Israel mdjiê. Hlei pô mdjiê Đêga, ih dăng Đêga drei, bi mhiăk ngă khua. Ƀiădah nao pô anei, nao pô dih, hrei mơ̆ng mrâo, lač ngă khua. Pô hrei mơ̆ng jing khua pô mtô, phung công an ñu thâo jih leh. Hlei srăng krư̆, hlei arăng đăl, hlei arăng ngă jhat, arăng lông dlăng leh. Ƀiădah lač mâo mâo dưi ngă ôh tui anăn. Ƀiădah lač hrei tŭ anei lač, lač bi mhiăk čiăng. Ñu pia pei mâo kông mâo kač mơh. Ñu bi ngă lač. Ô mă ai đê mdŭm lač. Lač anăn bi ngă tơ̆ng drei, bi mŭt tơ̆ng drei lač. Anăn lač khua pô mtô lač. Yơh. Anăn mă arăng hĭn, wăt Êđê, jing Êđê, ñu ngă bruă kač măn. Ƀiădah lač ñu bi mŭt kơ Êđê, Aê Diê srăng bi mdjiê mơh pô anăn. Yơh ñu mâo khăp kơ Êđê ôh, ñu khăp kơ krŏng kđeh rah. Anăn tơdah drei khăp kơ anak čư̆ čhiăng anak mnuih drei, wăt roh drei ăt khăp mơh. Hŏng kơ Aê Diê ñu, hŏng kơ Aê Diê brei kơ drei lăn čar. Hŏng kơ Aê Diê brei kơ drei pô mtao kơ drei. Kơ anei jing phung Satan yang jhat ñu lač. Phung công an ñu. Tơdah Đêga được thành lập, nước Đêga được độc lập anei. Có thể là ñu mâo dưi kiă ñu lač. Bi mdjiê tơ̆ng drei, bi mdjiê tơ̆ng ñu, bi ngă ñu. Săng čĭt, Jrai bi mdjiê tơ̆ng Jrai, Êđê bi mdjiê tơ̆ng Jrai. Mnar bi mdjiê tơ̆ng Mnar, bi mdjiê tơ̆ng bi ngă, Mnar tơ̆ng găp lah. Yơh. Yơh hĭn pun tŭn. Yua anăn Aê Diê ka brei ôh kơ čar kơ drei. Jih jang phung găp djuê pul wăt pŏk pơ čar Mi. Brei bĕ drei mâo klei lŏ gŭ. Brei bĕ mâo klei gưt asăp Aê Diê. Wăt phung dôk ƀă čar siam anei. Ƀuh ngĭn mŭt hĕ klei blŭ mơ̆ng čar Mi anei rup nao dih. Mŭt dih ƀuh rup dih. Kâo lač công an ñu êmuh kâo. Hlei ih khăp, kâo mâo mâo pô khăp, kâo khăp Aê Diê. Yơh. Kâo khăp Aê Diê, kâo khăp jih jang. Yơh. Anak Đêga kâo, kâo khăp. Snăn. Anei hĭn ô mă ai đê lač ngă dôk lač kâo khăp kơ dôk đê lač khăp, lač khăp kơ gơ̆. Yơh. Yơh. Pơ hlăm hdruôm hră Êsai ñu blŭ. Hlei pô kkuh hlăm kơ găp djuê dih, Aê Diê srăng hngah kơ ñu. Yơh. Ih thâo. Yơh. Hlei pô mơ̆ ôh klei mơ̆ng, klei khua pô mtô, pô čĭt anăn, arăng ngă pô čĭt anăn. Yơh. Aê Diê srăng bi mdjiê pô anăn mơh. Yơh. Ƀiădah hĭn Aê Diê ñu găn kơ ala čar drei. Thŭn dua păn pluh, lui čeh, lui čing, lui ngă yang anei, Aê Diê čiăng mdjiê anăn. Đăo anăn ƀuh răk čăk jing ñu đăo. Ƀiădah hĭn hdơ̆ng phung đăo bi ngă. Hdơ̆ng phung đăo bi mdjiê. Ih mơ̆ anăn, bi mhiăk ngă khua. Khua. Drei mâo kdrăn čô khua, Khua Yang drei Yêsu Krist. Aê Diê. Yơh. Snăn ih Pôl ñu blŭ mơ̆ anei. Đa tui Apôlô, đa tui Apôlôs. Yơh. Đa tui dôk dih. Ƀiădah ih Pôl lač ƀuh yơh, wĕ sa ai mă bruă. Ƀiădah drei đăo kơ Aê Diê, sa Yêsu Krist, sa Aê Diê, sa ƀă